ओहो, नया नया कपड़ा, नया कपड़ा पेरीन क्यां जाई रो आज? एक काम पे जाई रो रे, जिम्मा ने जाई रो मु। काई जागा पे? अबे मोटर आगा वणी में जागा की? ओ दादा, गोदड़ी में मत हकले जो या, सलम तो पीवा लाग गया। छोरा, आखी उम्र वई गई मने पीता पीता। तू मने ओताड़े के गोदड़ा हकला हूँ? अरे, अरे, मु तो मजाक कर रो। हाँ? मजाक पट्टी में आड़ी, नान नान छोरा आते कर गया। मार आड़े, बूढ़ा है, मजाक मत कर। डांग री दूंगा, सुद्दू कर दूंगा। कोण काढ़ रू, कोण काढ़ रू दांत? का करे? कौन काढ़ रू दांत? माँ दोस्त रे, कोई भी दांत नहीं काढ़ेगा, हाँ। मना सुखा लागी रू, दांत योज काढ़ी रू ने, योज पशु कही रू की दांत नी काढ़ेगा। मेरे साथ गेम, इसका तो गेम बजाना पड़ेगा। कर कतरा में लायो टी शर्ट या? या घणी महंगी टी शर्ट है, 550 रुपया टी शर्ट है या। हाँ? का रे, मुज मल्यो थन सुत्या वणावार, हैं? मने देखी के दुकान है? अरे, क्वालिटी, क्वालिटी है, क्वालिटी, न्यू कही रो तो यो। भैया, चीज रा पैसा लागे, कई? चीज रा। एक आवे 50 रुपया री आई री। चीज रा पैसा लागे भैया। मु लाऊंगा देख अब दीवारी पे। देख जे, हाँ, एक नंबर लाऊंगा मु। देख जे, तू भी याद राखेगा। या चीज कई, या मु थन देवाड़ देतो 200 रुपया में। आई बात समझ में? 200 रुपया में टी शर्ट देवाड़ देतो। अपना जान पहचान है यार, और क्या अपना सब। वाह, तो देवाड़ दीजे, एक और ले लूंगा, कई फर्क पड़ेगा, मारो तो फायदो ज वेगा के। हाँ, तो का झूठ थोड़ी बोले रे, देवाड़ दूंगा, हाँ, इने। मलक आई री बा, हाँ, धड़ाधड़। बा, थे भी लियो, 500 रुपया टी शर्ट थे भी लियो, पेरीन रवड़ जो। ओ दादा, मार तो एक बंडी हिवाड़ लूं, साल भर साले, मार तो टेंशन नी, नी कोनी। 100 रुपया में कपड़ो आई जान, मार बंडी हिवा जान, सब वई जा काम। लो काका, कई अंदर अंदर करीन बैठा है, गुलूब तो साड़ दो, अबे हांज पड़े। मोटर आवा री था, गराकी शुरू वे, अबार चाय पीवा और आवे मलक। अरे लेन गई हवेर, काम बंद, कई काम चालू देखा, लाइट मेंटेनेंस चाल रो तो लाइट ही बंद है अबार तो। तो कही है के लाइट आवे तो चल जाएगा। ए क्यांक थंबो पड़ी गयो, मोटी लाइन रो थंबो पड़ी गयो। हाँ, तो कही रहा था आखी रात नी आवेगा लाइट, लोग कही रहा था इस तरह। ओ मार तो कोई टेंशन नी, भले आखी रात नी आवे तो कई दिक्कत नी, मु तो आराम ती पलंग लाखीन हूँ मच्छरदानी तानी ने। तन तो न्यू मच्छर ही नी काटे, न्यू नी जा मच्छर दूर ती। वा रे, मच्छर का नी काटे? काटे कोनी कई? ए, मैं आई रो, पाणी भरीन लाऊं थोड़ो घणो केन में, ध्यान राख जे। अरे बेफिकर वईन जाओ, नो टेंशन। क्या रे, वो तो गयो, आपणे दो कट भरीन पी ला का सा, नगीन पड़ेगा। हाँ, हाँ, मु तो नी पीऊ, थार पीणी वे तो पी ले, मु तो कई सोरी वोरी नी करू, कई? अरे वेंडा, वो आयो कोनी, एक कट थन दई दूं, एक अड़ा दादन दई दूं, एक मु पी लूं, कई, एमा कई फर्क पड़ेगा, थोड़ोक पानी बत्तू कूड़ दांगा। नी, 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 ना, ना, मु तो नी पीऊ, हैं, कड़ी गरीब रे आदमी, कड़ी नी लाऊं तो, नी, हाँ, नी। अरे मैं तो पीऊंगा यार, तुम तो ऐसे डरपोक हो क्या? हाँ? पी ले, पी ले, मु न्याज ऊभो, पी ले। ठामड़ा मंजाऊंगा, हाँ। ध्यान राखजे, सोड़ू कण क्यारू। खिसाणू पड़ी गयू, तब दांत काढ़ी रू, ने ही ही करी रू। कसो लाग्यो मारो मजाक, हैं? मु तो थाला दोई री परीक्षा लई रो तो, मैं कई तोकिन पी थोड़ी लीदो, मैं तो परीक्षा लई रो तो देखा कई के। अरे दादा, घणी परीक्षा लई रो तो थू, कई कई रो तो के ऊ जा, हवे तो गयो, आपणे पी ला। हो, हो, लाइट आई गई, जगा जग वई गयू काम। हो, अरे मोटर आवा री, लाइट आई गई। कोण कई रू तो लाइट नी आवेगा? पटलाई ले, पटलाई ले, वाता पटलाई ले। हाँ, हाँ, सा पी रू तू? अरे, मारी बात तो हुणो, मु तो कई परीक्षा ले रो तो अड़ा री कई, मैं तो देखा इन्या बैठा रहे तो देखा के के नी के। हाँ, मु परीक्षा ले रो तो, मन तो नगे, मु के पीऊ थोड़ी यार, हैं। मु तो सा कदी छोड़ राखी, मु तो पीऊ कोनी। कोई जबरदस्ती पावे ज पी लू, खाली एक टाइम पीऊ मु तो। चलो वाह, पीणी वे तो पी ले, नी लाऊंगा पैसा थारती। आहा, मु पीऊ कोनी यार, पर आप अतरी जबरदस्ती कर रहा तो दई दो, एक कट दई दो, नी तो मु पीऊ कोनी पेली वात तो। या कसी जबरदस्ती यार, हैं? मुंडा ती मांगीन केन, मुंडा ती मांगीन खावेन, या बढ़िया जबरदस्ती यार। ले मु थार चाय छाणू अतरे एक वा केन तो क्या यार, पाणी री भरी तकी वा, दूर दूर साल रहा था, मु आई गयो, जा तो क्या यार। अरे यार, अबे जाई न आऊं। क्या? घणू साणू है यो? हाँ, पग पग पे बदली जाए। हाँ, बहुत खतरनाक आदमी है यो। अरे, मु तो नाम नी लाऊं, लड़ाई वई जा नी तो है नी। एक दन मु राते 5 बजे टट्टी जावन उठ्यो, मरोड़ो आई रहो तो मने, 5 बजे गयो मु। तो 5 बजे आप साहब है नी, वो कोनी कार्यो, वणी रे वाती है नी, एक बोरी हुकलू भरीन लायो राते। अरे बहुत शाणो, ने वेच दीदो, 30 रुपया बोरी में वेच दीदो। खतरनाक है यार, ध्यान राखणो पड़ेगा गाड़ी रो।